Ti' viyak'insal u kuyolb'al. Pues in Viit Lo'p, in Pe'l. Pues la val ve't isuuchil ve't sete, ve' kam chit tok u b'axa joye', u ka'p joye', tu unq'a moxtub'al unq'a ich'e' la qale', pues u b'axa xo'l ve' na'ytzan, ve' kat b'anax ve't tu moxtub'al viyaab'e' b'a ta' ve' kat kami. Por eso a' ve' ni k'amal ta'n b'a ta' o' cheel ve' ma't qaq' chit kan vas tal kuxamal, pur u tal kuxamal, qe'o b'en tal xe'p b'a ta'. Tetz ti' u tib' avane' tal la qale'. Jit parupine' la qe'o, ye'le. Tan pur tal xe'p, tuk' tal kuch'imay, tuk' tal kuk'um, tuk' tal kuxu'm, b'ate' at taj xu'm tetz kamnaj. A' ta' ni qe'o moxtub'al iyaab' u b'axa xo'le' na'ytzan, uve' kat kam u b'axa kumoole' na'ytzan stu', y kat je' tzane' b'a ta' unq'a talaj ve' ma't jun, jun chit yaab' b'a ta' ni kub'an ve't tal imoxtub'al iyaab'e' vas itz'in qatzik b'a ta' ve' kat kam b'axa xo'l na'ytzan, pues a' ta' eq'omal tze', pues a' nu kunach taam, eche' u q'iie', pues u kamel, pues ye' ve't u b'axa joy, ye' ve't u ka'p joy, pal ve'te', pues nu ul tul che' u q'iie' b'ajte, a' u q'ii at kan ta'n q'esaj kuk'uy kumame' ve' kamel. Kamel u tal q'iie' ve' tetz tal kukamnaj la qale', tetz uve' q'aavnaj sutz' k'inaj, pues taj kuk'uy kumam la qale', u b'axa xo'l kub'aal kutxutx, q'esla kub'aal, q'esla kutxutx, a' ta' ve' cheel tuk val isuuchil, che' kam sti', ve' qex kat ve't vi' vas kukamnaje', a' ta' ma't kunach taam, la qe'o chan tal bandera, la qe'o chan tal kuch'imay, tuk' tal kuxu'm, tuk' tal kutz'e'naj, ve' mero st'o' nib'anon tal kutz'e'naj, a' ni kusik'le taam tal kukamnaj sti', pues tan tal kux ve't u kamnaje' tan jit ve't u kuxh kunach ve't taam, mas val ib'ajil vas ichi'b'il tan tx'ava' ve'te'. Tan tu tx'ava' ve' ni kub'enkat na'ytzan, tu tx'ava' ta' ni kub'enkat, jit tu horno. Che' tan horno tan tetz ve't mu'se' tuk' hornoe' tan. Pur tx'ava', ech kat tal u tx'ava' na'ytzan. La vaq' etechb'ub'al, la untzujb'a' ex, y la etzujb'a' ve't in, taq' u tx'ava'e', kat tal te u b'axa xo'l kat kam na'ytzan. Pero como o' cheel xo'l tu horno ve'te', pues ye'xh la ib'ane', mas paav ve't ta'n vatz u Tiixhe', ve' Tiixhla xo'l la qale', paav ta' nu kub'an ve'te' ve' ye' ni qaq' ve't vas kuchi'b'il tu u tx'ava'e', por eso ye' nib'an ve't talaj qechb'ub'al b'a ta' cheel, tes ni toq' ve't itiixhil u tx'ava', ye' ve't o' ni kub'an ve't tx'ava' la qale', o tx'ava', o ixi'm, o txikon, o ich, o atz'am pajte, a'e' ta' ve'. Ni unq'a at kan sunk'u'l ku'm unb'aal vatz Tiixh, nunxaane', nunpale', ti' unq'a q'iie', ni tale', at chit tok unq'a q'iie', kam kuxh q'iil, pero at chit toke', tetz ko'm, tetzaj tx'o'm, tetzaj tiichajil, eche' u kamele', tan tetz chit unq'a talaj sutz' k'inaj q'aavnaj ve'te', unq'a talaj qitz'in, qatzik ve'. Sino ye' la unkoksa, puede ser, at aak vatzik, kam tok vatzike'. Ni b'ey vatzik, ni kuxh tib'a q'esaj kub'aal, q'esaj kutxutx, pues nu kuyaa qib' ti' talaj tx'aja'm at kan, ti' talaj tx'ava', pues nu kuyaa qib' ti' ma'j qitz'in, pues chaj, la kuyaa qib' ti' u tx'ava', jik chit la kub'an q'a aatz at b'ooj tal kutx'ava', jik chit, sino, aan kuxh kub'aal ve' nitaq' tzaj ibendición sqi' unpajte. Ve' la ixtiq'o b'en o', pero ko'm kuxh kuch'a' qib' ti' talaj kutx'aja'm la qale', tal kutx'ava', ye'xh la kub'an ve't ve' la kub'ane', qitz'in qatzik, ve' la kuxh kuch'a' qib' ti' talaj tx'ava', jik chit tan nitab'i ve't u tiixhil vas talaj kuq'esaj kub'aal, q'esaj kutxutx kamnaj, por eso ataj kumol kuxh kam ve'te', se kam sti', oora kuxh nikame', pero como at sti' vatz, at toke' ta' b'a ta' ve' nikam ataj kumol, pero ech kuxhe' ve't u ma'l tal unyol tuk val kan vi' kajiq', vatz ataj kumol, porque la tab'i kam chit ve't unq'a nib'anax cheel tan q'os ib', kam kuxh nib'anax ve't cheel ti' ma'l tal tx'aja'm at kan ta'n q'esaj kub'aal, ye' qootzaj nik tel itz'a ve't q'esaj kub'aal ti' u talaj kutx'ava', tal kutx'aja'm at kan, pues che' ni kuxh q'os u te', ye'le, pues mejor ma't kunach chit b'ooj taam, ile' kat aq' kan ma'j tal untx'aja'm, ile' la val chit ma'j tal atx'aja'm, chelel, tuk' tal ixe'p, o kandeela la qe'o, tuk' tal kuxu'm, tuk' tal ku la qe'o. Kontin ni kusuch, qe'o, nu kub'an na'ytzan tan ni qiq'o b'en tzan tal kuvaj, b'a'xh chit u vaj kakaw. Kam u kakawe' tan o' chocolate, yolb'al ve't mu's aa chocolate. Nitaq' b'en q'a aak q'esaj kub'aal tuk' tal kukaaxh, tal kukaaxh ni b'ene', o' nise'on. Ma't aq'ax chit kan vi' kamnaj. U komone' tzitzi'. Tzitzi' nik'ulkat tib' itiixhil unq'a q'esaj kub'aal, q'esaj kutxutx, kamaj tal iyol sqi' la qale', moj b'a'n nu kub'ane', moj ye' b'a'n, a' niyol chajaak sqi' pues. Siempre at chit tal inuk'uj ta' nib'an itiixhil unq'a q'esaj kub'aal, q'esaj kutxutx. Ech kuxhe', ech kuxh ib'ii ve't u vale'. Kayil o' nichemon u paleb'em.